Me kambura kutja mu ri nawa amuhe pu mu ri. Me vanga kutja ndo kove ngu mo puratene okaclipa nga mu ndino ndi, mena rokutja wa kondo ombura, wa kondjo noviṋa vyombura ndji, omauzeu noupupu avihe wa tuurunga mu vyo. Nu tjiri tjiri me vanga kutja u ripambare motjari nokuritja tjiri tjiri mba kondjo, owami ngwi ndino ndi opu mbi ri mbi hupa. Nu me vanga kutja u riyaruke momuinyo, u tare kutja hapo mba ri novikwaye mbi vanga okutoṋa mombura ndji. Nandae tji mo yenene kutja ngwina 10 poo vitano uriri, nu mu imbi 10 poo vitano mbi paha vivari ovikukutu uriri mbi mba ungura, mbi mba toṋa na vyo, mena rokutja vi, mo so okuripa ocompliment kutja vi, kutja mba ri mouzeu, kutja mba ri momambo, kutja mba ri ame hingirwa, kutja ovanavita va ri mene yandje, mba kondjo, ami ngwi mbi hupa. Nu tjiri tjiri ovandu twa tuurunga moviṋa ovingi, nu noho tji mo tjiwa kutja okuza mu October mbo okuya mu November mba, aihe i rira ozonḓiro, ozombi komake, i rira ozonḓiro mozohauto, posi ya ove ngwi mo puratene okananga. Tjiri tjiri nai tji wa haama ponganda pendje nai nde hore uriri, kwekumbu, itja ndangi Tate meyuru, tji u ri omukumbe. Tji u he ri omukumbe, tara kutja mo tjiti vi, mara ritanga. Nandae tji mo tja vi, tjiri tjiri, ae, mba nangarasi me katoṋa mbi na imbi posi ya hi na mba toṋa poo hi na mba toṋene, me vanga okuutira mbo, mara mai yende okuyenda komurungu, ko na kuutira po uriri. Mo utire poviṋa mbi vivari mbyo, mbyo ungura, mbya nangarasi mavi ri 10, imbi vivari mbi mo toora okukaenda komurungu uriri, o weza otjitjatatu kombura ku mai yende uriri. Noho tji mo rekene nawa, rekena kutja vi, momieze mbi vitatu mbi mavi tenge po mbi mba me vanga okuungura, o rekene nawa. O utu okuzira mbo pu Maart, April, May, June, July, me ungura otjikwaye? Tji mo rekene nao, tji mo ungura otjiṋa, mena rokutja tji wa tja vi, ombura mende me tjiti nai nai, o ha twa momatjangwa pehi, nu mape ya o ha ungura uriri poo o ha toṋa ovingi. Okutja mo na mba okupewa omasa kutja vi, ndangi kutja opu u ri, ndangi kutja u ndji puratena, u ndji kongorera, nu I'm so proud of you, tjiri tjiri, mena rokutja vi, ozombura nḓa za rira ozonḓeu, opetrol ya yeruruka, ozorepo rate ze ri kombanda, oviṋa avihe vi ri kombanda, posi ya ove ngo u hupa, wa toṋa moviṋa ovingi mbyo. Okutja tji u ri ponganda pe novasuverwa voye, Okrismesa nombura ombe tji mo tono ovitenda, itja ndangi. Itja ndangi, ozombura maze kaenda, tjangura oviṋa mbi mwa vanga okutoṋa, tara kutja mo eta ekesere, mena rokutja tji ra katoka uriri. You are responsible for yourself. Ko na mundu warwe ku mo kapura uriri. Nu noho kara nomerizirira kutja vi, kutja e ha kamunika navi. Tjiwa kutja vi, tji mo tjiti otjiṋa, nu atuhe tjimuna ami nai, mbi nofan ya Katjiova. Tji me utu okupita ponganda nu ofano ndji me tamunisa oondji yetu. Okutja oviṋa avihe mbi mo tjiti maku kaza, aa, ingwi wa Katjiova ngwina. Okutja aruhe yaruka kutja vi hapo, me tukanisa onganda yetu, poo hi na kutukanisa onganda yetu? Sorry kembo ekukutu. Okutja oviṋa avihe tji mo ungura, tjiwa kutja vi, u novandu ketambo roye. U novandu ketambo roye, mbu mave ku tarere, poo mbu mave kapurwa movitjitwa vyoye. Okutja mundu wandje, pu we ya mba, ha rozoe noho, posi ya o rihahiza, o rinambirahi uriri. Konda nawa, ritjinda nawa, o riyandjere okutatumisiwa, nu noho tji u nombeze nomazenge nu ko hewa nao, kwe riyaruka momuinyo kutja hapo nongwaye, nongwaye? Mena rokutja kape na mundu ngu vanga okutatumisiwa, posi ya rumwe u hakahana okupindikira po, kwe rikumbire kaṱiṱi. Otjikwaye tji tji ku pindikisa, kutja ingo u na mbo. Rumwe oresolution kombura mai yende ndji mai utu. Kutja imba na imba me vanga okuriṱuna, tja wa kapaha ozombatero mozo counselling. Mba tja mbi tje nao, tja tu hakaene rukwao mombura ombe. I'm so proud of you. Matu hakaene rukwao.